Rulan pelen nabe tani ngolum yagorup ayatoi. Idola ngo uyuke yatpolo amem sula asingayem domam suto. Genesis chapter 3 lo pai. Domam la ngoluke teolo siname angkai. Delokke kerape ngoluke teolo siname kamangai. Delokke ila ngolu Eden bari dem mapak suto. Eden bari de asinge yepo ina among koi. Delok ngolu lenmem suto. Dekila te ngolum bí yagorup ayata tedung. Aru ayadung ngoluk legape bí kapte bidung. Idola ngolu adin agerem, adin ke menamem, adin amul ke menamem botte ape mengkai. Genesis chapter 6 verse 12. Dekila Noah ke somoy delo asi pumuem te melik toi. De asi pumu de tanien demo dokupe ame ame to. Genesis chapter 7. Delo Noah ke erapeto me tulla duto. Idola melam dem ako pap iape ikako. Abu sedi dedena iot sangodan pe ikituai. Dela dente kangken mato. Dekila melam dem bí agí ke yagorup ayanam o atelem tani amoso ngoluk pap legape bingum suto. Genesis John chapter 3 verse 16 lo pai. Yaise dibi ngoluk aiteling kenuam kala yagorup ka kare suto. Bík ayade erirun ayange. Dekila bí agíke o atelem ngoluk legape pabe mopit dope emla bingum suto. 1 John 3 verse 16 so kamilo pai. Yai Jisu ke agí o atelem bingum sunam simin ayangem kangken nane. Dekila ngoluk legape ato ngolu bím ayape aye. Aro sedike o atel Jisu bí ala tani amo suda tene irisinyo em ikanto mingma lebiana Pablo kina ru adirna takamem ipitto. Idola demte ngolu tanie kangken mato, ikela bím Calvary cross lo pansato. Dekemílo ngolum yagorup ayana sedike ayasin emumpe yasam momangkom. Idola ngolu tani amoso subak te bím ayamang ada. Ngolum napalok ayange emnam delok petommang. Ngolu bík agomem iganamne bím arorup ayaname. 1 John 5 verse 2 lo dena ngitome dekepe pobidung.